สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ เป็นคลิปแรกคลิปเดียวค่ะมื้อนี้ มาสาย ขอโทษขออภัย มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าค่ะในทางช่องยูทูบ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของลาวพัฒนาเป็นมื้อแลงเนาะค่ะ วันที่ 5 วันที่ 4 มื้อคืนนี้พี่น้อง ลาวพัฒนาออก 193 3 ตัวบน 91 ล่าง นี่จะเป็นประวัติของลุงส่งค่ะ ของลุงส่งเพิ่นเข้าไป วิ่งรูดตัวหนึ่งเนาะค่ะ บนล่าง 9 9 บน 9 ล่างเนาะค่ะ ของลุงส่ง ของลุงส่งยังถือว่าเดินอยู่เด้อค่ะ เอฟซีลุงส่งมาไปต่อค่ะ มื้อแลง แก้มือใหม่ค่ะ แก้มือใหม่พี่น้อง ได้แก้มือเร็วๆ เนาะ ลาวพัฒนาเป็นของมื้อแลงของลุงส่งค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งหลายๆ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้จะมีอยู่ 8 เซียนดังเด้อค่ะพี่น้อง รวมเซียน รวมเซียนค่ะ เจ๊ตาลงคลิปเดียวมื้อนี้เนาะค่ะ ได้คลิปเดียว นอกนั้นหลายเซียนอยู่ ก็ไปโพสต์เอาเนาะ 8 เซียนดังค่ะ ลุงส่ง ล็อกเทียนทะเล ล็อกหนองบัว ดาดาพารวย บ่าวไทบ้าน ดาดาพาปัง เซียนอุบล อ.ปอยเปตค่ะ 8 เซียนดัง อ่านชื่อไปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เอามาตามใหม่ไปต่อ แนวทางใหม่ของลุงส่ง วิ่งรูดค่ะ เพิ่นให้มา 3 กับ 0 3 โต 6 หางค่ะ 43 53 73 40 50 70 เลขกันเพิ่นค่ะ กัน 00 กับ 33 3 โต 3 หางค่ะ 043 707 40 450 ค่ะ เอาไปจะตามกับลุงส่งมื้อแลงค่ะ แคปหน้าจอ เราไปตามต่อมื้อแลงเนาะ แก้มือใหม่ค่ะ กราบขอบคุณขอบคุณเอฟซี บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะค่ะ เอาแคปหน้าจอของลุงส่งแล้วก็ไปต่อค่ะ ไปไวจักหน่อยเนาะ 8 เซียนดังค่ะ กราบขอบคุณขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะ ล็อกเทียนทะเล ล็อกเทียนทะเล กราบขอโทษขออภัยเอฟซีของเพิ่นเด้อค่ะ ที่แนวทางเพิ่นบ่เดินบ่เข้ามื้อคืนนี้เนาะ ลาวพัฒนาออก 193 ค่ะ เทียนทะเลหลุดไป วิ่งรูด 2 ตัวไม่มาเนาะ 91 ล่างเนาะค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งประวัติอีกงวดหนึ่งค่ะ เจ๊ตาให้เบิ่ง 2 งวดเนาะ ประวัติของเซียน 2 งวดเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ งวดที่ 3 มื้อแลงเข้า ทุกอย่างบ่มีแนวแน่นอนเนาะพี่น้อง เอา เจ้าคือเว้าง่ายแท้ เจ๊ตา งวดมื้อแลงเข้า เลขทุกตัวมาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงค่ะ มาตามต่อ ล็อกเทียนทะเล ลาวพัฒนามื้อแลง วิ่งรูดเพิ่นให้มา 2 กับ 4 ค่ะ 2 ตัว 4 หาง 24 25 46 45 ค่ะ เบิ้ล 22 กับ 44 3 โตค่ะ 246 224 วิ่งรูดเพิ่นเด่นท่อกันเด้อค่ะ วิ่งรูดเด่น 2 กับ 4 ค่ะ 2 โต 2 หาง กับ 45 วิ่งรูดค่ะ เอ้ย วิ่งรูดพะนะ 3 โตค่ะ 3 โตหางเดียว 24 224 ค่ะ 3 โตหางเดียวที่เพิ่นเน้นให้เนาะ อันนี้เป็นวงกลมก็คือเพิ่นเน้นเพิ่นเจาะเนาะค่ะ ไปต่อค่ะ กราบขอบคุณขอบคุณล็อกเทียนทะเลหลายๆ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องค่ะ มาไปต่อกับเลขล็อกหนองบัวค่ะ เอฟซีล็อกหนองบัว กราบขอโทษขออภัยแทนเพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นติดตามกัน เอฟซีเลขล็อกหนองบัวค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 4 ออก 193 ค่ะ 3 ตัวบน 91 ล่าง ของเพิ่นเข้าไป 3 ค่ะ วิ่งรูดเนาะ เพิ่นเข้าไปวิ่งรูดค่ะ ล็อกหนองบัว เจ๊ตาให้เบิ่งประวัติอีกค่ะ งวดหนึ่ง เพิ่นก็เข้าไปตัววิ่งตัวรูดเนาะพี่น้อง 2 งวดตัวเดียว 2 ตัว 2 งวดติด หลุดไป 9 หลุดไป ไม่มาค่ะ มื้อแลง ล็อกเทียน เอ ล็อกเทียนว่างั้น เลขล็อกหนองบัว เลขล็อกหนองบัวค่ะ ลาวพัฒนา วิ่งรูดเพิ่นให้มา 6 กับ 3 ค่ะ 2 ตัว 3 หางค่ะ หนองบัว ให้ 3 หาง 63 66 36 4 34 ค่ะ เบิ้ล 66 33 3 ตัว 2 หางค่ะ 634 663 วิ่งรูดเด่นท่อกันเด้อค่ะ 6 กับ 3 เน้นตัวเดียวเด้อค่ะ 63 ล็อกหนองบัว 3 ตัวเน้นหางเดียว 663 ค่ะ ใครจะตามต่อกับแคปหน้าจอค่ะ กับเลขล็อกหนองบัวเนาะค่ะ เอฟซี ผู้เพิ่นท่า ผู้เพิ่นรอคอยแจมือ สองงวดติดเด้อค่ะ หลุดไป หลุดแล้วหลุดเลยเนาะค่ะ ชัดเจนกับเอฟซีเนาะ หลุดแล้วก็หลุดเลย เบิ่งไปนำกัน พิจารณาไปนำกัน แนวทางของบรรดา เซียนๆ เนาะพี่น้อง หลายๆ เซียนเนาะ ผู้เพิ่นเข้า ผู้เพิ่นหลุด ชัดเจน ดูไปด้วยกัน ดาดาพารวยค่ะ คนสวยในช่อง วันที่ 4 เพิ่นก็เข้าไปเก้าตัวหนึ่งเนาะค่ะ สามตัว 193 91 ล่าง เก้าบน เก้าล่างเนาะพี่น้อง ของดาดาพารวย เพิ่นก็เดินอยู่พี่น้อง สองตัวมาหนึ่งตัวเนาะค่ะ หลุดแต่วันที่ 30 ไม่เป็นไรค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้คือเก่าเด้อค่ะ หลายๆ เซียน กราบขอบบุญขอบคุณที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณหลายๆ เป็นกำลังแรงใจให้กันคือเก่าค่ะ ดาดาพารวยคนสวยในช่อง ลาวพัฒนา มื้อแลงวันที่ 5 เพิ่นให้มาค่ะ 3 กับ 4 สองตัวคือเก่าค่ะ ให้สองหาง 34 56 เพิ่นกลับให้ 34 43 56 65 สามตัวหนึ่งหางค่ะ 534 6534 สี่ตัวค่ะ หนึ่งหาง 6534 วิ่งรูด 3 กับ 4 เด่นทอกันเด้อค่ะ ดาดาให้ 34 กับ 56 ค่ะ เพิ่นเน้นสองหางเนาะ มีสองหางก็เน้นสองหางล่ะค่ะ วงกลมให้ตัวเน้นเพิ่น ตัวกลับบ่วงเนาะค่ะ สามตัวหนึ่งหางค่ะ แล้วก็สี่ตัวเนาะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับดาดาพารวยคนสวยในช่องเนาะค่ะ มาไปต่อ กราบขอบบุญขอบคุณดาดาพารวยค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาด้วยดีเสมอมาเนาะค่ะ เอามาไปต่อ บ่าวไทบ้านค่ะ บ่าวไทบ้าน วันที่ 4 ที่ผ่านมา บ่าวไทบ้านเพิ่นกะหลุดไปเนาะค่ะ 193 สามตัวบน 91 ล่าง ของเพิ่นหลุดไป เข้าไปสองตัวอยู่ค่ะพี่น้อง เข้าไปเลขเด่นเพิ่นเนาะ เด่นเพิ่นเข้าสองตัว 9 กับ 1 ค่ะ 9 กับ 1 เข้าไป 9 กับ 1 เจ๊ตากะบ่ได้มาร์กสีให้เพิ่นเนาะพี่น้อง บ่าวไทบ้าน สองตัว สองงวดค่ะ สองงวด ตัววิ่งเพิ่นเข้าตัวหนึ่ง แล้วก็มีเลขเด่นเพิ่นเนาะค่ะ เข้าไปอยู่ค่ะ เอามาใหม่แล้วค่ะ ไปต่อกับบ่าวไทบ้าน เอา เอฟซีบ่าวไทบ้าน เตรียมแคปหน้าจอค่ะ ลาวพัฒนา มื้อแลงเพิ่นให้มาวิ่งรูด 1 กับ 2 ค่ะ สองตัวหกหาง 14 15 16 24 25 26 ค่ะ เบิ้ล 11 22 เลขเด่นเพิ่นค่ะ 7 8 9 0 1 วิ่งรูดเด่นทอกันเด้อค่ะ หกหาง สองตัวเน้น 15 กับ 25 ค่ะ เน้นแค่สองหางเนาะค่ะ เอฟซีบ่าวไทบ้าน แคปหน้าจอค่ะ เอาไว้ไปต่อมื้อแลงเนาะ มื้อแลงค่ะ มื้อแลง ลาวพัฒนา มาไปต่อ กราบขอบบุญขอบคุณบ่าวไทบ้านหลายๆ ค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอามาตามต่อด้วยดาดาพาปังค่ะ ดาดาพาปังเป็นจังใดเจ้า แนวทางเก่า มื้อนี้เพิ่นให้มาใหม่แล้วเด้พี่น้อง หลุดไปแล้วเนาะ เก้าค่ะ 193 มื้อคืนนี้ สามตัวบน 91 ค่ะ ของเพิ่นเข้าไปหนึ่ง เข้าไปตัวหนึ่ง เก้า เก้าบน เก้าล่างเนาะค่ะ ดาดาพาปัง สองงวดค่ะ เพิ่นวิ่งรูดตัวหนึ่ง สองงวดเข้าไป งวดละตัวเนาะพี่น้อง งวดละตัวของดาดาพาปัง มื้อนี้เพิ่นเอามาใหม่แล้ว มื้อแลง มื้อแลงพี่น้อง มื้อแลงไปต่อ ดาดาพาปัง ลาวพัฒนา วิ่งรูดเพิ่นให้มา 9 กับ 7 ค่ะ สามตัวสามหาง 73 94 43 สามตัวค่ะ สามหาง 973 743 793 วิ่งรูดเพิ่นเด่นเจ็ดตัวเดียวเด้อค่ะ สองตัวค่ะ หางเดียวค่ะ 43 สามตัวหางเดียวค่ะ 743 น้อยลงค่ะ ดาดาพาปัง ที่ผ่านมาเพิ่นมีหกตัว เนาะพี่น้อง มีหกตัว มีห้าตัว หกตัวเด้อ สองตัว มีห้าหาง หกหางเนาะค่ะ สามตัวเพิ่นก็สี่หางพุ้นเด้ แต่เพิ่นบ่ค่อยมีเบิ้ลมาค่ะ เอาดาดาพาปังแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับเพิ่นมื้อแลง เอฟซีดาดาพาปัง เพิ่นเปลี่ยนแล้วค่ะมื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นเปลี่ยนแนวทางใหม่มาให้เจ๊ตาแล้ว เอามาลุ้นกันต่อ กราบขอบบุญขอบคุณดาดาพาปังหลายๆ ค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แปดเซียนดังค่ะคลิปนี้พี่น้อง แปดเซียนดัง ตามกันต่อเนาะ ชอบของผู้ใดจัดของผู้นั้น เซียนอุบลค่ะ เซียนอุบลมื้อคืนที่ผ่านมา ลาวพัฒนาออก 193 สามตัวบน 91 ล่าง ของเพิ่นก็เข้าไปวิ่งรูดเนาะพี่น้อง เข้าตัวหนึ่ง เก้าบน เก้าล่าง เอา เจ๊ตาให้เบิ่งประวัติของเซียนอุบลอีกงวดหนึ่งค่ะ เซียนอุบลวันที่ 30 หลุดไปเนาะค่ะพี่น้อง 30 หลุดไป 30 หลุดไป วันที่ 4 วิ่งรูดเข้าไปตัวหนึ่ง มาตามต่อมื้อแลงค่ะ กับเซียนอุบล เซียนอุบลให้มาค่ะ วิ่งรูดเก้ากับสี่ สองตัวสามหางค่ะ 96 79 94 เบิ้ล 99 55 สามตัวค่ะ 985 469 915 ค่ะ วิ่งรูดเด่นท่อกันเด้อค่ะ เก้ากับสี่ เน้นค่ะ เน้นทั้งสามตัว เจ๊ตาวง ตัวนี้ที่จริงเพิ่นบ่เน้นเด้พี่น้อง เจ๊ตาวงผิด บอกตรงๆ เนาะ เจ๊ตาไปวงปั๊บวงผิดก็เลยเป็นสามหางของเพิ่น อ้าว อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะพี่น้อง วงให้กับท่าเขาเนาะ 469 ค่ะ สามตัว สามตัวหางเดียวค่ะ ของเซียนอุบล เอา เอฟซีเซียนอุบลแคปหน้าจอค่ะ ต่อกับเพิ่นมื้อแลง อะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง มาได้ หลุดได้เนาะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ เซียนอุบลที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ อ.ปอยเปต อ.ปอยเปต เอา พระเอก พระเอกอัน คือได้มาอยู่สุดท้ายหมู่บัดนี้ อันหลายเซียน รวมเซียนหลาย อันผู้เพิ่นเข้าได้มาอยู่ท้ายเด้อพี่น้อง บ่ได้ขึ้นเวทีก่อนเด้ บ่เป็นหยังดอกเนาะ เป็นพระเอกก็จังซี่ละ อ.ปอยเปต เอา เพิ่นสิว่า เอา เจ๊ตา เจ้าคือข่อยไปไว้ท้ายหมู่ ข่อยคือถืกอยู่ สิว่าเด้ ถืกก็คือถืกแหละ เป็นพระเอกคือเก่าเนาะ อ.ปอยเปตเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณสำหรับแนวทางใหม่เด้อค่ะ เอา เอฟซี อ.ปอยเปต ไผได้ดีใจนำ วันที่ 4 เพิ่นเข้าไป 93 เด้อค่ะ บนสองตัว แบบไม่ต้องกลับ ตรงๆ 193 เนาะค่ะ สามตัวบน 91 ล่าง ของเพิ่นวิ่งรูดเข้าไป 393 ค่ะ ของพระเอก อ.ปอยเปต แล้วก็มาเอามาโซ่ให้เพิ่นสุดท้ายหมู่พร้อมเด้เจ๊ตา วันที่ 30 เพิ่นหลุดไปเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้ มาไปต่อไปใหม่ ไผยังบ่ทันได้เด้อ เอฟซี ไผยังบ่ทันได้นำ อ.ปอยเปต มามื้อแลง ไปนำกัน อ.ปอยเปตเพิ่นให้มาแล้วค่ะ น้อยๆ เน้นๆ แข็งๆ พี่น้อง บ่มีฮอดสามตัว แล้วเพิ่นก็เข้าพร้อมเด้อมื้อคืน 93 เด้อค่ะ อ.ปอยเปต วิ่งรูดค่ะ เพิ่นให้มาสามกับสี่ สองตัวสามหาง 33 34 35 เรียงกันมาเลยพี่น้อง เด่นสาม เน้น 34 มื้อแลงสองทุ่มครึ่ง แคปหน้าจอค่ะ ไปต่อกับ อ.ปอยเปตเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณ อ.ปอยเปตหลายๆ ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะ ตามกันใหม่ ไปแจดมือใหม่มื้อแลงเด้อค่ะ เอฟซี อ.ปอยเปต เจ๊ตาให้เพิ่นขึ้นเวทีรุ่นหมู่ โอ้ เพิ่นเห็นมันก็สิว่าหัวยิ้มเปื่อยๆ อยู่ว่า เออ เฮ็ดไปเนาะเจ๊ตา เจ้าก็ได้ บ่เป็นหยังดอกค่ะ เพิ่นเป็นพระเอกอยู่ อ.ปอยเปตนั่น แปดเซียนดังเนาะ คลิปนี้ กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ถ้าเฮ็ดอันใดบ่ถูกใจเอฟซีเนาะ เขียนผิดอ่านผิดไปแน่เนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีหลายๆ ที่เข้ามารับชมรับฟังของเจ๊ตาเนาะค่ะ คลิปนี้ก็จะยาวแน่เนาะพี่น้อง รวมเซียนเนาะ ขอให้พี่น้องโชคดี มื้อแลงสองทุ่มครึ่งกับลาวพัฒนา มื้อนี้ขอให้มีความสุข ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ